นี่มาร่วมงานแต่งนะคะ ที่บัตรแจ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คนต้อนรับนะ สาวสวยๆ คนเยอะมาก Mrpaq mrpaq sarpaq ghae-eu yawqjeq yawqnan, nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq, nawq-euq yawmuiq yawdzaq jeq, mirtsaq khoertav ngamaf jawr ngae, yawqjeq yawqnan lof-aer mrnya sarnya ni tiqjeq maqnya. Sanqpaq Miqyaer dawqtsuif navluf cawba-a mae. Iqnan gar mrpar ghae dawqtsuif navluf, iqnan gar ya ngaeq par ghae dawqtsuif navluf dawqtsuif khoertav jir, nawq-euq Yawsanr Miqyaer jawr nae, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq ngaeqnya ni, aqyawf khoertav jawr nae, bosav lavsav maeqshi iqnan gar heudeuq-anr ngamaf mrluiv sanrle nyani tiqghaq maqur-aq, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer jawr nae, iqnan gar ngaeqmuiq kurmuiq ya-eu khoertav bae Sanqpaq Miqyaer jawr nae, ngaeqnya tmrnya ni, Sanqpaq Miqyaer ghaq yawshuif aqyawf khoertav bae nae yawjeq ngaeqnya tmrnya ni cawba nae, Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan aqnyaf jir yaq lafkhoer danqdzaq-eu gharduq, daeqdav lef gharduq, maeqhu paw jawrdav lef gharduq, yawqjeq yawqnan nawq nae biftaq-euq mirtsaq khoertav nawq nae arkur arkur biftaq-euq mirnae ngamaf daefzir pawpav aqyawfmaf daefzir pawpav paf, Sanqpaq Miqyaer jawr nae aqyawf nan aqyawf daeqdav lef gar jir Sanqpaq Miqyaer cawba laf siq. Iqnan mr-eu sar-eu yawqjeq yawqnan luf nawq-euq tsawrmyanr mq yawdaef daefnya ni yawqghaq-anr nar khoertav jawr bosav-eu Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Zertaq baqda mirnae, iqnan Miqyaer guiqlanq zawr-aer ma-aer khawf nya. Aqlawq aqyawfnyaf nyiq ghaq yapuq yazoer-awr, aqlawq miqzaq haqdzerzaq laer iqnan pyeuflar-eu aryamq lafkhoer ghaq bif mawf mir-a. Aqyawfnyaf garkawv iqnan pyeuflar garkawv heu nar, yawqbawq-aer yawqbawq-aer pyeuflar garkawv maqngeur-a. Aqlawq Sanqpaq Miqyaer nae yurdzoer taq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq baqda mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf arma oermr bar-eu maqngeur nar, miqzaq sheuq smrmir ir-eu maqngeur nar, jircaer bar-eu, zawr-aer muiq-eu aryamq tiq yamq pyeuf-eu mae. Aqlawq nymrshawq aryamq lafkhoer aqyawfnyaf arma zanr janrgar maqkeuv ler bi nar-aer, ghaq aqjeq bif mawf nya. Jarlif heudeuq yur-awr nae, ghaq aqjeq yur keuv mawf mir-a lawq. Jarlif heudeuq lafkhoer sheuqgui deuq tiqlof-aer tmr sanqbof yawhuiq 13 lafkhoer aqdui ha-anr aernaeq laf-euq ghaq yur bif nga nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuior yaf jav-eu mae laer taq-euq mae lawq. Nawq baqda mirnae, iqnan smr jaeq-aer ghaq ni aqyawfnyaf-anr ghaq bif mawf mir-a. Zanr janrgar maqkeuv ler-eu khoer naqpav tiq nar, gaq-aq, nawq nae mawfler yaler-euq baqda mirnae taef taqgaq-a lawq. Nawq nae mawfler yaler-euq baqda mirnae, nawr aqyawf-anr mawfler-euq baqda mirnae, aqyawf yawmuiq aqyawf yawlawq yawtsaq nga laer mawfler-euq baqda mirnae taef taqgaq. Aqjeq mirnae nar, nawq nae mawfler yaler-euq khoer tiqnan nawr maqmawf-awr nawr maqya ler pyeuf-ir nar, byaerdzae nya. Naqpav tiq, nawr mawfler yaler-euq baqda nae taef aqyawf-anr taqsheuq aqyawf-anr taqmr dzaq-ir. Nawr aqyawf-anr sheuq-anr aqyawf-anr mr dzaq-ir-eu nar, tiqnan maqmawf-awr maqmawf ler-awr maqya ler-eu nar, nawr aqyawf-anr byaerdzae nya. Aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, zaqmiq aqbur-aq, bov parlar, nymr-aq, yawmuiq nga laq, zawr-aer muiq nga lawq. Ciqlavsaq tsaqler nga, zawr-aer tsaqler nga lawq. Iqnan, par-iq hawr nar iqnan gharduq lawnmr-a lawq, zawr-aer muiq zawr-aer tsaqler nga lawq, yawnyaf lawq. Aerkhawf ni tiqnan-aq, zaqmiq miqzaq ghaq hawq parlar, haqdzer hawq parlar, arkhof khawvlar, aqlawq, gar mr arkhof khawvlar nar, aqli ghaq hawq ni zaqguq guv-aer heulof maqpar jawr mae. Tiqnan-aq parlar mae lawq. Miqzaq ghaq hawq ni zaq tiq ghaq baw nar parlar mae nar, nymr-aq, jawr hawq muiq mae. Zaq tiq ghaq daefle nar, jurjur jaja-aer, aqlawq, yawshuif lof-aer sheuqdanq dzaq nan lof-aer maqpar muiq mae. Aqjeq mirnae zaq jawrle mae, zaq-anr ya lavsav, zaq-anr aqcoer bi gha bi dawr ngaeq ya ghae, aqlawq, smr pawr tiq pawr aqjox-aer pyeuflar nga nar, arkhof khawvlar nar, nanrhan yawkhof khof-aer pyeufle mae nar, nanrhan yawkhof khof-aer pyeufle-awr tiqpawf maqpar muiq mae nar, aqlawq, tsawrmawq mawq-ir-euq baqda mirnae, yawkhof khof-aer pyeufle-awr nae, maqhaw nya. Aqyawf-euq yawmuiq yawdzaq, aqyawf-euq yaw-aer muiq-eu khoer byov ir-eu mae. Arkhof kawvlar baqda mirnae, teubaqda mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqha mawf nya, ya nya laer taef zawq maqtsov nya. Aqjeq mirnae nav zawq tsov-eu jeq-aq, nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae, Yeqsur Kali nyiq ghaq-eu yawkaq-anr bijawr nae yawdaef yadaef-eu mae. Heulof maqdaef nya-eu nar, heulof maqmr nar, khoerghaq muiq-eu baqda mirnae mr dzaq ir-eu, khoerghaq muiq-eu baqda mirnae tsaqler-eu baqda mirnae sheuqghae mr dzaq ir-eu laer nar, tiqnan-aq maqmuiq-awr maqtsaqler pyeuf ir nar, ghawq ir jeq pyeuflar-eu mae. Khoerteunae yaqnyir deuq-or, iqnan nawr hawr ngar aqyawf muiq-eu dzaq-eu jeq taef maqhaw ni, aqyawf-euq nuima, Yeqsur Kali-euq nuima lafkhoer nae gaq-eu lafkhoer nae aqyawf-anr yasheuq-awr nae yamr dzaq ir-eu mae. Iqnan aqdui-aq heulof ghae-euq taf nar, tiq ghaq tir-aq ghawq ir ghae jeq maqjav. Iqnan aqdui-aq Miqyaer Yeqsur Kali-euq nuima lafkhoer nae gaq-awr, nuima lafkhoer nae gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq hawmawr ni anr-awr nae, Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae gaq-eu nar, aqyawf aqjox keuv ir-eu khawf, armyav pov parlar-euq khawf, aqyawf muiq-eu jeq khoer-aq, nuima lafkhoer jav-eu baqda mirnae, yawqjawr yawqnav yawmuiq mae. Shiqshaq jir pawnae, lafnyir pawnae muiq-eu, aqyawf zaqguq mirnae muiq-eu pawnae haw nar, tiqhae laer haiq taef parlar nya mae. Zaq baw nar hawq parlar mae, mawq ir-eu mae, aqbur mawq ir law-aer kar-a. Zaq tiq ghaq baw nae tiqpov mawq ir dzaeq mae, myaq baw-a lawq. Heulof maqpar muiq-a le, tiq lavsaf-awr nymr lof maqmuiq nya. Zaq baw nar nawr yasiq ma, aqjeq yuf ir-awr nae maqmuiq ni pyeuflar tsawrmawq mawq ya. Tiq lavsaf hawq dov-a cav yasiq nya mae, tiq lavsaf hawq ni tsawrhaq khavlar khof khawvlar nar mawq ir-eu mae, tserkanr pyur deuq ni pyeuf ir-eu mae. Teubaqda mirnae, nawnyaf lafnyir paw muiq-eu jeq, mawf-eu jeq khoer hmq taef haw-awr nae mr dzaq ir-awr, khoer hmq taef haw-awr nae sheuqdanq dzaq nar, ghawq ir ghae ir jeq byov lar mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuima lafkhoer nae, Yeqsur Kali lafkhoer nae ghoe-awr nae sheuq-eu nar, nuima muiq-eu baqda mirnae tiqjawr-iq maqghawq maqghae ir ni yadaef-eu mae nar. Tov durni naqpav tiq, lafnyir paw muiq-eu jeq taef haw-awr nae taqsheuq taqmr dzaq ir. Yeqsur Kali-euq nuima lafkhoer nae ghoer-eu gaq-eu jeq nae sheuq-awr nae zawf tsov-awq laer heulof-aer nae mawf mir-a. Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq jeq anr nar, zawf tsov nya mae. Yeqsur Kali-euq nuima anr nar, zawf huiqlar manrlar-eu mae. Yeqsur Kali-euq nuigaq anr nar, zawf lafkhoer-awq ghoer-eu gaq-eu jeq toeq toeq byan jav mae. Ngar ngaq paeq nae sheuqdanq dzaq 10 khof, 11 khof anr ler nga lawq. Nganyaf gaq-eu jeq nar yawjawr nav-awq, maqpov maqpar lar sheuq lawq. Caeq-eu jav mae lor jav mae, ngaeqdzaq tmr dzaq-eu jav mae lor jav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-eu Kali-euq nuigaq lafkhoer nae sheuqdanq dzaq-euq baqda mirnae, nganyaf ghawq ir ghae ir laer nuinoeq maqjav. Maqshir tiqzir yadaef saef-awr, maqshir tiqzir ghoer-eu gaq lafkhoer yajawr-eu mae. Oermr bar-eu maqngeur nar, miqzaq sheuq smrmir ir-eu garkawv-aq, hawq muiq muiq nir gha-awr nae armyav pov janr-awq gaq maqngeur-a. Ngar yaqyawf aqli beu zaqbaq smq kan tsov mirnae, miqzaq armyav-awq sheuq nya mae laer mr jeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali zeur dawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq smrmir ir-awr miqzaq sheuq-aq tiqghaq tiqpov taef-a, ghawqmya pov maqngeur-a. Teubaqda mirnae iqnan zeur lar ngae aqdui-aq Yeqsur Kali maqsiq nya teu-a mr jeq khoer-aq tiqjeq maqngeur-a. Yeqsur Kali lafkhoer siqnya lar nar, zanrjanr daef-eu zir lafkhoer nae oermr bar-aq tiqpov taef-a, ghawqmya pov maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqmya pov bar nya taef-a laer mae aertaq. Zaqmiq aqbur tiqghaq hawr nae, haqdzir-aq tiqghaq taef-aer yadaef-eu mae laer shirghawq-awr nae sheuqpar smrmir ir-eu laer maqngeur nar, zanr maqjav ya. Teubaqda mirnae iqnan nawnyaf sheuqdanq dzaq-eu, lafnyir paw muiq-eu dzaq-eu aqyawf yawmuiq-anr taef haw nae daef nar, maqdaef saef nya, maqdaef jir nya, zir maqdaef jir nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali nawnyaf zanrcae bijawr nae daef-eu nar, zawq tsov lar nya, yawq huiqlar manrlar, zawq ziflar-eu mae. Tov durni Jarlif lafkhoer 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 13-eu teu aertaq-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, or dzeur coer-eu mae laer mae. Ghoer-eu gaq nar ya or-eu mae. Tiqghaq tirghaq ya or-eu mae. Tiqghaq tirghaq ya or-eu mae. Tiqghaq tirghaq ya or-eu mae. Or of-eu nuima ya anr-eu mae. Miqzaq ghaq paer lar nar, haqdzir ghaq ya or. Haqdzir ghaq paer lar nar, miqzaq ya or-eu mae. Tiqkawv lof-aer maqpaer lar nya. Nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer paer lar-euq nar, maqgeuf nya-eu mae. Caer dzaq-eu dovlar, diq dzaq-eu dovlar-eu mae. Miqzaq paer nar, haqdzir ghaq jeq zawq. Haqdzir ghaq paer nar, miqzaq jeq zawq, jeq zawq-aer tiq ghaq khawf pyeuf nar tiq ghaq khawf dov-aer ngaeqghae ngaeqghae cawba cawba yadaef-eu mae. Aerkhawf ghawqmya ghaq caer cawq sar sar-aer par jawr nya ma siq. Ngar nawr tiqjawr caer cawq maqsar, ngaq paeq paer nar khawf mar caev dov ma lawq. Teumirnae caer cawq saq sar, tiqghaq tirghaq or or-aer tiq ghaq paer nar, tiq ghaq juq le juq le-aer yadaef-eu mae. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, daef daef muiq nya-awr nae zawq tsov lar nya taef-a laer noeqtmq ma lawq. Heunar naqpav tiq, naqpav nyiq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr taef haw-awr nae maqya gaq. Miqzaq sheuq smrmir ir-eu khoerghaq pyurshuir jav-eu baqda mirnae danqdzaq ir nar, tiqnan-aq khoerghaq pyurshuir maqjav ir nar, nawr aqyawf-anr byaer nya mae. Tiqnan-aq pyurshuir maqjav nar, nawr caev of nya mae. Aqjeq mirnae nawr aqyawf gaq-eu pyur haw-awr nae gaq-euq baqda mirnae, pyur haw-awr nae danqdzaq ir-euq baqda mirnae, iqnan aqdui ha smrmir ir-eu miqyaq sheuq-eu pyurshuir myawqganq taef haw-awr nae janr-eu nar, pyurshuir myawqganq tiqnan byov ir nar, aqdui ha ghawq ir ghae ir nya mae. Zawqlaf nawnyaf-euq nyiq dzer lafkhoer heulof maqbi ghae mawf nya nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae nuima lafkhoer nae gaq-eu jeq anr nae bidaef bijawr mawf mir-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer lafkhoer nae oe-euq ghoer-eu gaq-eu jeq anr nae bidaef bijawr mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir myawqganq taef haw-awr nae danqdzaq ir-awr miqyaq sheuq-eu nar, tiqnan ghawq ir ghae ir mae laer naeq-eu nya. Iqnan saqdeuq-a, saqdeuq-aer tiqkawv lar deuq deuq-aer saqpir jav-awq, saqpir tiqkawv lar dzaqdzaq-aer yadaef mae. Aerkhawf, ciqdavsaq saqpir daef-aer jir bi dzaq nar-awq, miqzaq-awq maqjawr nya nga nae lawr. Kharjeq of nga. Heulof taef maqngeur-aer, aermawf-eu jeq-aq, tiqghaq tirghaq or-awr nae aqjeq jav nar jeq, pyurshuir jav nar pyurshuir tiqkawv lar nymq-awr tiqkawv lar yadaef mae laer nae mawfnya lawr. Pyurshuir myawqganq taef haw nae mr dzaq ir-awr sheuq-eu nar, pyurshuir myawqganq maqjav nar tiqnan aqdui ha yavoq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali aqyawf nuima lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, aqyawf ngaq-anr cu nya nga, maqshir tiqyir ngaq-anr bosav lavsav nya nga laer siqduq nya-eu baqda mirnae, aqnyir dov-eu cae-awq mr dzaq ir-eu paq. Dov dov ni iqnan nuima lafkhoer heulof anr nar, nawnyaf-euq lafkhoer nae ghawq ir ghae ir jeq maqjav laer nae mawf mir-a. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nawnyaf lafkhoer jawr-eu baqda nae smr jeq li jeq gaq-eu jeq-aq, or dzeur-awr nuima hawqmanr ya anr mae. Sheuq tiqpov ngaeq dzeur ma. Gaq-eu jeq-aq, or dzeur-eu jeq, zanqtaeq coer-eu jeq, yawmuiq jeq mrnaeq-eu jeq, yawmuiq jeq janrnaeq-eu jeq, yawqha ghaqdzer-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu, yawqha miqzaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu, heu-aq yir huiq-eu mae. Laqkhaq caw caer-eu, nawnyaf maqsheuq danqdzaq-aer cawqcawq nae dawqdae gha gha sheuqsheuq-aer can lof-aer, nawnyaf nyiq ghaq ngaeqghae-eu tiqghaq tirghaq cawba-eu jeq khawf maqya bi byov-a. Maqya bi byov-a. Aqyawfnyaf nar, ngar ha yawf-eu keuv yawf, zanr kharjan-eu keuv yawf, aqjeq mirnae aqyawfnyaf gar baqda mirnae, ngar ngaq zanr janr nae-aq, khawf-aq maqya dzaq-a lawr. Heulof yawf-eu shawq nae tiqkeuv nae nga-awr lawr, maqbi nanr iqnan heulof bi jawr nga lawr. Nar-aer gar bi narhaq-eu deuq heulof yawf bi jawr, aqyawf ya or-aq, aqyawf ya or dzeur-aq, khawf iqnan maq or dzeur nya nar, heugar jawr-eu deuq bi sar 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 lawq-eu deuq-anr nya jawr or dzeur nya nmr, aqyawf gar baqda mirnae, aqyawfnyaf maq-a yawf-aq maqya nuir-a lawr. Ngar ha yawf-eu keuv yawf-aq yawf mae lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima hawqmanr ni anr-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, hawjawr coer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq bif-eu, yawmuiq jeq ngaeqghae-eu. Nawnyaf cawqcawq-eu nawnyaf, ardanq bae-eu gaq-eu aqgar bumawr-eu jeq-aq, aqgeu deuq mawr-ir nan yawf. Nawnyaf gaq baebae-euq khoer nae nan aqgeu deuq hawmawr-ir yawf. Aqgeu deuq hawmawr-ir, aqgeu deuq hawmawr-ir. Aqgeu deuq ประเทศอะไร ถามสิ ประเทศ Aqyawfnyaf gar-anr mae lawr. Aqyawfnyaf ghoer-eu gaq-eu jeq gaq baebae-euq kurter meuq-anr taqpuq-ir jeq. Arnav aqbur-a nar lawcaf kaq jawr nga, aqli-a nar aqgawq aer-aq kaq jawr shir nan aqjox taqpuq-ir nya. Arnav, tiqdav saf nar heugar taqpuq-a nar, ไต้หวัน le-eu gar mr-eu nyiq kawv smr kawv aqbur-a nar kurter-eu gar mr-ir-aq, Miqyaer nae tsaq maqtsov taq laf nmr-aq, aqjox pov mawr nya. Tiqdav saf heugar jawr nae aqyawf tsaq ler nga, mirkhanq yawlawq nga. Lawq nga lawq lafbu meuq-a gawq aer meuq nya bur-eu deuq-aq mawf ler paq nga yawqhaw nar lawq. Aerkhawf lawcaf kaq-anr aqbur pov mawr nae nawmaf sharnoeq sher. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf uqduq lanr-anr aqbur dov-anr caev ghaq yawf miqzaq mae de laer taqtsov taq-eu baqda mirnae, armanq kaq hawq yaq hawmawr nya-euq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf gaq-eu baqda mirnae lawcaf kaq-anr le le-aer arlawr sheuqkhof ler-eu, pov ler-eu, arlawq le le-aer pov mawr laejae-eu lof-aer iqnan sheuq-eu le nga. Iqnan nae nyaf lor lor laejae-euq ardanq bae nae mawr baebae nae gaq-eu jeq heu zaq jawrler nae keuvni maqya byov ya nar, dawqdae gha-awq yawqha tiq ghaq taef-aer maqya can, ir-eu lar-eu yawqha taef maqcan, yawqha miqzaq sheuq-awr yawqha zaq sheuq-awr nae, yawqha zaq lor tawq-awr yawqha miqzaq lor bi jeq-awr nae ya can-a. Yawqha tiq ghaq taef-aer janr ghae janr ghae, yawqha tiq ghaq taef-aer maqya can ya nar, aryaq khoer arhmq jir-eu mae nar, miqzaq baw-awr nar miqzaq sheuq-awr dawqdae gha ir-awq, miqzaq sheuq sheuq-aer ya gha ir laqkhaq caw caer naeq-a nar, zaq jawrler nar zaq sheuq-awr nae zaq hawq tiqkawv-aer paeqzaq mazaq-aer garha jav gar ir ir-aer laqkhaq caw caer-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq yabi jav. Dzeurlar ngae nawnyaf nymr ardanq bae nae ngaeqcawq lof-aer nawq-anr gaq mir-a le, nawq-anr mawf mir-a le laer ngaeq-euq lof-aer aqkar hawq mawf le jeq le nae zaq jawr-ir nae keuvni dawqcoer-euq maqya byov-a. Tiq ghaq tirghaq dawqcoer ya ngae, tiq ghaq tirghaq ghaq ya bif-a, tiq ghaq tirghaq tiq ghaq ghaq baq nar tiq ghaq ghaq ya bif-a. Aqbur dov-eu caev-aer gaq mir-a, arnavni gaq nya. Arnavni gaq nya. Daef-eu tiqzir yawgaq, daef-eu tiqzir. Iqnan aqyawf nae ngaeqdov dawq haw-euq ya ngaer-a nar, maqshir tiqzir gaq-euq baqda mirnae, aqbur dov-a jav-aer mawq le-awr nae maqmuiq ni pyeuf-ir, yufkhoer ni pyeuf-ir hawq, aqyawf nae ngaeq-eu deuq tiqzir gaq ma-aer baqda mirnae zagaq nar, iqnan aqbawr juir-anr nae pirkov nyaf nui-anr navshir-a jeq nar, aqbawr juir nar yawteq shiqtser khof dzaeq-ir mae lawr. Kuiqma, maqngeur nar kuiqma, nawmaf aqjeq laer kur-eu kuiqma laer kur-a, nawmaf gaq-awq kuiqma-awq kur-a, aer-awq nymr maqmuiq ngar-aer mir kuiqma laer kur laer lar lawr. Aqgeujeq kur-eu nawmaf nae noeq lof-aer tsaq nar-eu jeq tsaq lawr. Aqbawr juir shiqtser khof dzaeq-ir gar kuiqma nymr-awr yamawr-eu lawr. Miqyaer guiqlanq-anr navni huiq-a. Miqyaer guiqlanq maqhuiq lawnmr-aq, aqyawf maqya mawr-eu paq. Aerkhawf ni aqbawr juir hawnar ghaq-anr baqda mirnae, oeqpaq oeqma-awq paer yamawr jeq ngaq siq aqyawf zir bawbaw-aer daef-eu baqda mirnae shiqtser dzaeq-ir-awq. Aernyur Miqyaer guiqlanq keuv-eu nar, aqnyaf sheuqdanq dzaq-eu heu mr mr bar ghaq nar, aertsuif nmr khof-eu aqkar khof tae, zaqmiq zaqzo bae le nar, aqbawr juir hawni guiqlanq keuv-eu nar, oeqpaq oeqma paer yamawr maqsiq nar. Aqnyir deuq teu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nae ur-awr nae anr-awr nae, or dzeur-eu nuima tiqghaq tirghaq cawba-eu ngaeqghae-eu jeq-anr anr-awr nae yadaef yajawr-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-awr, nyiq shaq tiq shaq pyeuf-awr nae tiqghaq tirghaq cawba cawpi ngaeqghae naeq-eu, aqbur maqmr nya-eu gar aqli mrnaeq-awr, aqli maqmr nya-eu gar aqbur mrnaeq mrnaeq-aer cawba cawba-aer or or-aer yadaef-eu mae. Khoerdurni iqnan yawnymr nymr laer smr dawq, nawnyaf tserzaq-anr nawnyaf nyiq ghaq-anr hawr nae aqyuif aqnyir gar jawrluf-eu sheuqdanq dzaqdzeur deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Muiq-eu jaq-eu gar haw-awr nae taef-aer taqsheuq hawr nae smrmir taq-ir naqpav tif, hawr nae pyurshuir myawqganq-anr haw-awr nae taef-aer taqmr dzaq-ir miqyaq taqsheuq. Aqjeq mirnae heulof-aer nar, pyurshuir myawqganq dar nar tiqnan pyurshuir maqjav pyeuf-ir nar, ghawq-ir ghaer-ir jeq javlar-eu mae. Aerkhawf naqpav smr, ghoer-eu gaq-eu jeq or dzeur-eu jeq-anr Yeqsur Kali nuima or-eu jeq jav-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali haw-awr nae yawmuiq jeq tiqghaq tirghaq mrnaeq-awr laer heulof-aer yawnymr nymr laer ghaq heulof bif mawf mir-a lawq. Yawyaq khoernar zanrjanr yaq khoer le-eu kar-eu lawq. Yaw nar, zanrjanr nae dawqma sarjax dzaq gar le-eu ma lawq. Aqnyaf sheuqdanq dzaq-awr ghoer mr bar-eu maqngeur nar, miqyaq sheuq smrmir-eu-a lawq. Dawqma sarjax dzaq-eu yaq khoer, ngaq-euq maeqnan aer caw tae. Ngar maqgaq-aer siqni tiqkawv de. Tiqkawv-aer caw siqni-a lawq, nawmaf-awq ni aqcur cur jawr nae dawqma sarjax bidzaq-a lawq, nawmaf jawr maeqshi lawq. Ngar nawq-anr aqbur maqgaq-ar nya. Maqngeur, lavpov yawzaq-anr gaq-a tiqkawv-aer bawsiq. Ngar Tiqdaqsaq nawq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqshi, Yeqsur Kali maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, nawq-anr sheuqdanq dzaq ma. Nawq-anr sheuqdanq dzaq ma. Pyurshuir myawqganq jav ngae maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq keuv ngae maqaer, laqkhaq caer-eu jeq keuv ngae maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq keuv ngae maqaer, nar ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, ngar nawq-euq khaqdzerzaq pyeuf-awr, nawq-anr yawshuif yawdawr lafkhoer daef-awr, ngaq-euq maqshir tiqzir nawq-anr gaq ma. Tiqdaqsaq yawmiqzaq-anr maqshir tiqzir gaq ma laer mae. Shaq khawf shar khawf maqaer, pyurshuir myawqganq jav ngae maqaer, shaqler zanqler ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, aqbur dov-eu cav-anr maqshir tiqzir gaq ma laer dawqma sarjax dzaqdzeur mae. Ngar nawq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqshi, tsawrhaqzaq-euq maeqshi, ngar nawq-euq miqzaq pyeuf-awr, shaq ngae maqaer, shar ngae maqaer, pyurshuir myawqganq jav ngae maqaer, shaqler zanqler ngae maqaer, jawrshar dov ngae maqaer, jawrshar maqdov ngae maqaer, ngar nawq-euq miqzaq pyeuf-awr, yawshuif yawdawr daef-awr, nawq-anr maqshir tiqzir gaq ma. Aqyawfnyaf khoerjeq dawqma sarjax dzaqdzeur mae-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqshi, tsawrhaq maeqshi, aqyawfnyaf pyurshuir maeqbanq javlar ngae maqaer, maqjav ngae maqaer, dzoersar dov ngae maqaer, maqdov ngae maqaer, shaqzanq daef-eu jeq keuvle hawq, aqyawfnyaf maqshir tiqzir gaq ma laer heulof-aer mae. Teubar taf mirnae, nymr aryaq lafkhoer nar, ngar, arlawq, aqyawfnyaf gharduq laeqhmq taq-eu jeq jav-ar lawr khoerjaeq, nymr nar aqyawfnyaf khoerjaeq lafbaeq laeqhmq taq-a. Lafbaeq heugar aqyawfnyaf nae laeqhmq taq-a lawr. Lafbaeq heu zawr-aer muiq nga. Lafbaeq heugar hmq nar, miqzaq nae keuq-awr puiv-awr nae, yawmuiq-aer dzerdov-awr nae, shuir laer pyeuflar-euq lafbaeq nga. Aernae lafbaeq hmq nar, danqbae-awr nae arsaq saq-eu maqbaw nga lawr. Toeqtsaf taq-eu maqbaw arlawq. Yawqheuni zawr-aer muiq nga. Ardanqbae-eu arsaq saq-eu maqbaw nga arlawq. Lafbaeq zawr-aer muiq nga arlawq. Arpoeq zawr-aer khav, zawr-aer poeq mae. Khoerdur ni, nyiq ghaq hawni, lafbaeq hmq lof-aer ardanqbae-euq maqbaw hawr nae arsaq saq-eu maqbaw ni-euq yadaef yajawr mae. Lafbaeq hmq poeq-eu lof-aer nawnyaf nyiq ghaq lof yadaef poeq-awr nae, lafbaeq hmq ardanqbae-anr arsaq saq-eu maqbaw lof-aer maqshir tiqzir maqghawq maqghae-ir ni-euq nawnyaf ghoer-eu gaq-eu jeq hmq nae tsaqtsov taq-awr nae yadaef mae. Nawnyaf gar irdov hawni lafbaeq hmq bae-aer car nar, miqzaq sheuq-awr nae smr ir nga laer aqcawq siqnya-eu mae. Teubar taf mirnae heu nar, arbar aqdui-anr toeqmaeq-eu jeq lafbaeq heu, danqbae-awr nae arsaq saq-eu maqbaw lof-aer nawnyaf zir khawf maqshir tiqzir yadaef saef mae. Shir ghawq-eu laer maqnga, maqlav ghawq nya, tiqghaq maqlav ghawq nya arlawq. Teubar taf mirnae iqnan nawnyaf tiqghaq tirghaq bif-awr ya lafkhoer, aqli ghaq aqbur ghaq juq lafbaeq bi bae mae. ให้จุ๊บกัน แสดงความรัก Nymr nar, dawqma sarjax dzaq-awr nae, arnar, lafbaeq baeq-awr zanr janr jir-eu keuvlar baqda mirnae, nawnyaf tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq arlawq. Gaq-eu jeq nawmaf hawmawr mawf mir-a, aqnyaf maeqshawr bi shawr, maeqcur bi cur arlawq. Nymr nar lafbaeq baeq dzeur, maeqshawr bi shawr lar keuvlar baqda mirnae arlawq. Dawrbof dae daef daef-a de arlawq. Aqciv aqsaq juq cur naeq lar, maeqshawr shawr naeq lar. หอมแก้มให้ดูอ่ะ Maqhaw mawr-a siq de, maqhaw mawr-a siq. ถ่ายยังไม่ได้ ไม่ ผู้ชายเขายังไม่เห็น Aqciv aqsaq iqlar naeq, iqlar naeq, ขยับมาใกล้ๆ กันเชียว ช้าๆ ช้าๆ โรแมนติกหน่อย อันนี้เขา จะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ อ่ะ แล้วก็ Aqkaq nae aqbur haq ni, aqbur haq ni arlawq. Aqciv aqsaq maeqcur cur naeq sher. Iqbov siq, aqcawq maqmawr-a, dawrbof dae, iqbov siq, iqbov siq, iqbov siq, iqbov siq. Aqnymr nar khoerjeq, ngar artav mawqpov puq arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqshi hawr nae, tsawrhaqzaq maeqshi aqyawfnyaf-anr zanr janrnaeq ma arlawq. Zanr janrnaeq baqda mirnae, Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Maqtaeq yawhuiq tser ghoeq yawzaq khof, Miqyaer nae tsaqtsov naeq-awr aqyawfnyaf-anr mrbar-eu sheuqdanq dzaq-eu arlawq, miqzaq sheuq-eu zanr-anr tsawrhaq nae tiq ghaq-iq taq lavcoeq naeq, tsawrhaq nae tiq ghaq-iq taq lavpyav naeq laer nga lawq. Khoerdurni aqnyir deuq-or, iqnan aqyawfnyaf zawq nymr shuif shuif laer miqzaq sheuq smr mir-eu zawq tsovdav-eu khoer, tsawrhaqzaq nae maq lavcoeq ni, tsawrhaq nae maq lavghawq naeq ni, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, aqyawfnyaf yawzaq nymr shuif shuif laer daef dav nyani tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq arlawq. Iqnan ngar aqyawfnyaf tiqbyan sawqlor maqtsov taq nga aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer tafler-awr nae, ngar zanr janr-eu jeq tiq hmq janrdov naeqlaf nya bifnaeq gharduq arlawq, ngar guinaeq nya arlawq. ใบสำคัญนี้แสดงว่า ข้าพเจ้าได้ประกอบพิธีสมรสระหว่างนายจิรศักดิ์ อาคึ และนางสาวดวงใจ ภูเมีย ถูกต้องตามประเพณีและ บทบัญญัติของพระเจ้าทุกประการ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ลงนาม arlawq, ลงนาม ngaq tsawrmyanr arlawq, artav laer ngaq tsawrmyanr boftaq ngar zanr janrnaeq baqda mirnae, arnav nymr saqlaq tiq ghaq bi saef-awr nae kharnav, miqzaq paw, zaqmiq paw-eu yaqnyir maqoe baqda mirnae, aqbawr juir paeq arlawq. Arlawq. Awr jir paeq paw aqli paw nyiq nmr teugar tiqpov saev lar lawq, aqsawr bi saev lar. Purcoer jawr mae-aq. Purcoer-eu gar ya purcoer saev lar. Nawr tiqpov saev lar paya. เรียกขึ้นมาก่อนแล้วก็ทีเดียว เอาปากกาให้สลัน ได้ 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 ใช่ น้องสาวไปไหน น้องสาว เจ้าสาวมา Nymr nar, aqyawfnyaf nyiq ghaq arlawq, cawq maqpar ngeur mae arlawq. Khaqdzerzaq miqzaq pyeuflar-euq mae. Iqnan taf nar aqyawfnyaf khaqdzerzaq miqzaq pyeuf-awr nae, zawq tsovdav gharduq tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr nae ghaq bif bif-aer bidaef-awq arlawq. Aqyawfnyaf maqsiq nya-eu jeq-anr siqnya-eu deuq maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, aqyawfnyaf maqnya-eu jeq-anr nyalar ni ghaq bif-awr bidaef-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae tsaq tsovnaeq nar-awr, aqyawfnyaf-anr yurdzeur taq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu oermr bar-eu bawq-iq mr lafkhoer tsawrhaq nae tiqghaq taq lar khawf nae, aqyawfnyaf-anr lavcawv-eu aqyawfnyaf-anr bi ghawq-ir laer bawqtov tov hawq, yawqbawq-aer taqjanr nae, tiqghaq lawr nar maqsiq maqsur maqsiq nya-eu baqda mirnae, aqli ghaq maqmuiq nga laer aerdawq maqgaq ler nga laer, aqbur ghaq-anr naqbawr ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer bi ghawq-ir laer hawq bawqtov tov nya-eu mae lawq. Tiqghaq lawr nar, aqli ghaq-anr hawq bawqtov tov nya, aqbur teughaq gardanr maqtsoeq nga khof-awq byaer-awq laer, mirtsaq khoertav aqbur teughaq ngar yoeq maqtsaev-ar laer, ghaq par bifnaeq-ir nya siq, zaq bi cawv-aer bi ghawq-eu gharduq arlawq. Teubaqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nae tsaq tsov taq-euq baqda mirnae, tsawrhaq nae aqyawfnyaf-anr tiqghaq taq lar khawf nae, maeqdav-awr, yawmuiq-aer maeq-awr, maqmuiq-eu jeq-anr maeqdav-awr nae maqsiq nya jeq-anr siqnya-ar ni tiqghaq tirghaq maeq-awr nae aqyawfnyaf-anr bi yawmuiq-aer bidaef-awq. Iqnan yawqghaq nav-euq maeqshi aqyawfnyaf zawq pyeuflar-awr nae, miqsawrzaq pyeuflar-awr, khaqdzerzaq miqzaq pyeuflar-euq mae lawq. Aqyawfnyaf gharduq ngar guiqlanq shar shawr ma lawq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Shar ma lawq aqyawfnyaf gharduq. Sanqpaq Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya iqnan tiq lavsaq kawr nae dov cav ghae nya. Sanqpaq Miqyaer nawq nae yurdzoer taq-euq baqda mirnae, tiqgar tiqghaq jawr-eu tiqshaq nyiq shaq tiqshaq pyeuflar-awr, nyiq ghaq tiqghaq pyeuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali iqnan taf nar, aqyawfnyaf nyiq shawrzaq pyeuflar-awr nae, miqzaq khaqdzerzaq pyeuflar-awr, yawdaef daef davlef-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nawr sheuqghae-awr nae tsawrganr bifnaeq-awr, aqyawfnyaf-anr guiqlanq yawdzanr bif lawr. Hawr nae zaqzo zaqmiq baer-awr nae, zawq-eu lafkhoer mrdzaq khawf dawr-eu jeqgaq jeq kamr jeq-anr guiqlanq keuv-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nawq nae guiqlanq bif-eu lof-aer, mirtsaq khoertav nawr guiqlanq bif-eu lof-aer, bawle zale taef-a laer guiqlanq bif-eu lof-aer, aqyawfnyaf dzerzaq-anr hawle iqnan taf nar danqbae-awr nae, aqyawfnyaf geufmawf-eu jeq-anr, aqyawfmaf zamawf-eu jeq-anr, zaqmiq zaqzo sanrni hawq guiqlanq yawdzanr bif-awr nae, aqma aqda deuq nan hanrshir ni yawmuiq-aer daefnya ni, aqyawfnyaf dzerzaq gharduq Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq-awq. Iqnan taf nar, aryawsaq nae keuvni aqyawfnyaf ghoer-eu gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghoer-eu gaq jeq tiqlof byan-anr nae daefnya ni khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Iqnan taf nar, aqyawfnyaf nyiq ghaq lof cawq maqpar ngeur-awr, yawqghaq yawq maqpar ngeur mae. Iqnan nar, khaqdzerzaq miqzaq pyeuflar mae. Yawqha nav lafkhoer taef-aer nar hageuf kar-eu lawq. Aqyawfnyaf maeqshi yawqha nav lafkhoer taef-aer lof-aer tsaf gaq ma. Guiqlanq huiqma lawq. Yawqha nav khoer nar sheuqghae-anr yabi ma. Teumirnae aqsurghaq maqkaq, mrdzaq lar-euq maqaer, urdaq urdzer coer-eu nuima maqanr nar, guiqlanq maqgha nya mirnae, aqma aqda-anr iqbax sharluf-aer taef-aer tsawrhaq nga aernar, aqgeu ghaq maqkaq arlawq nymr daef mawf le-eu deuq maqaer, kar nar daef dav le-eu deuq maqaer, guiqlanq yawkhar maqgha nya nga laer nga lawq. Teumirnae, aqma aqda gaq-anr nae coq-eu nae mur lavsav, aqma aqda-euq can-eu tsawrhaq deuq nga aernar, teunav nar maqmr-awq. Uqcif dov-ir nuima bala taer haw hawr-euq urlar-awq ni, Miqyaer guiqlanq-aer duirkeuv mae jaev lawq. Teumirnae ngaq-anr jir guiqlanq-aer duirkeuv nya nga. Aqma aqda-awq ni yawqha tsawrmawr-awq ni yawpaw navluf Ghanrcae kaq-anr jawr nae murlar sar sar murcu ka lef mirnae, teumirnae ngar yawdoer doer-awq Miqyaer guiqlanq-aer doer keuv nya-a lawq. Yawdoer doer nae hawq maqdzaq-a nmr, ngar maqdzaq-a. Aqsurghaq dawqtaev-a lar nya mae, nawr nar irkanr jawr ma-a lawq. Ngar tiqgar maeq ya lawq. Teumirnae, heu-awq ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae, aqma aqda maqlavsav tsawrhaq guiqlanq maqnga nya jeq teumirnae, ngar aqdui aqkaq zaq-anr cae-a lor maqteuq lar taq laer, Miqyaer jan mirnae aqma aqda gaq-anr nae mur-aer, Miqyaer jan nae murcu nae murlar sar murcu mawr-awr nae-euq guiqlanq-anr nya-ar keuvni, urdaq urdzeur coer-eu dzaq iqpaq ma yawf navluf tov pyeufle taef-a laer noeq mir-a lawq. Teumirnae, ngar hawq yawdoer ghae doer bym tsawrhaq-aer laer ngar maqaer-a lawq. Teumirnae, arbof-awq maqha dzaw, teunae nar maqha dzaw, siqtsawrganr maqha dzaw, yawzaq-aer nae lof shaqcar-aer guiqlar-euq mirnae, nymr-eu ghaq-eu gar jircaer bar dzaq-eu, aqbur aqli-eu nyiq ghaq ni arbof dzaw-eu mir-eu duir siqnya taef-a laer, teupaw zir-eu duir siqnya taef-a laer ngar teumirnae sarkir-eu lof kamq naeq ma yawf-anr navluf-a lawq. Teumirnae, ngar jircaer bar-eu oeqtser tiq khof khar maqli-a lawq. Maqnyir-awq maqsheuq haw, tiqjeq maqjanr haw-a lawq. Tiqlaeq-aer jawr nar kar mir-a laer mq-a lawq. Teumirnae-a lawq, tiqlaeq maqkar nar jawrsar maqdov mir-a. Tiqlaeq ngar nar jawr nar ka-a lawq. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-a lawq. Teumirnae ngamaf navmaqtser nawmaf biziq nae bidaef dzaq mawf mir-a laer ngar hawq sarkir-eu lof bifnaeq ma-a lawq. Teumirnae, aqbawr tsawrhaq mawf-aer iqpaq ma jawrle mir-a, iqpaq ma mae tanrjeq jircan-a laer khartsur daedaeq-a lawq. Teumirnae, aqbawr aqyawf tsur mirnae teumirnae, 41 khof khar maqha lawr ngar jircaer bar-a lawq. Ghawq jir maqghawq haw jir-eu nar cae dzaq ni, teu nar diqsaeq par maqjanr ha-a lawq. Ghaq urdzeur mae-a lawq. Tiq ghaq tiq ghaq urdzeur nae-euq urdzeur coer nar daef-eu jir lafkhoer jav ghaq pyeuf-eu nae-euq guiqlanq keuvle gar keuv-a urdaq mae. Miqyaer nae Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer saqsaq ma deuq maeq lawr nymr aqduimaf kalizaq par geuflar mir-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-a lawq. Yawqha nar khoer-eu deuq yawqha nar muiq jawrsar deuq-anr nae yawqha khar noeqjeq pov-a nya taef-a lawq. Miqyaer khaqkhav-aer bosav naeq lawq. Guiqlanq ma-a lawq. Guiqlanq ma lawq. Aqma marlar shawr ngar, Aqda Miqyaer nawnyaf-anr bi cawba. Baqya-euq byaerdzae arbawr yawshuif-anr iqghae, yaqguv ni nuikhanr tawr yapyaeq dzer ya-eu mae. Gaq-eu dawqtawvluf khoertav nawr kamq caer-eu ma lor. Aqda Miqyaer nawnyaf-anr guiqlanq bi Ngaeq-eu daefzir pawpav lawr, sarjax peuq-eu laer nga aqdirmaf yawqda sanqbof lafkhoer de. Aqdirmaf Miqyaer jawrpaw jawr nae, aerjaev jir ghawq sarjax peuq-eu jav de. Sarjax peuq-aer nar, nawqnaeq ngaeq taq tmr taq lof-aer maqjav-eu sarjax peuq aqdirmaf heujeq jav nga. Daefzir pawpav de. Sarjax peuq-aer nar nawnyaf nae ngaeq-awr, uqshoe saqlaq tar aqyawf nyaf-anr narhaq ngae aqjeq narhaq nga. Aqgar mawrle-aer nar gurte mq mawrle-aer mae lawq. Uqshoe aqli ghaq lawr. Teumirnae iqnan aqdirmaf daefzir ardanqbae ngae nawr mawfler duidui-eu lof-aer nawq-eu miqyaq maqmuiq-eu pyeuflar ngae, oermr bae sharnoeq de. Jarlif ardeuv lafkhoer taq ardanqbae sanqbof lafkhoer lawq, บทที่ 2 ngar lawq ardanqbae sanqbof. ข้อที่ 21, 24 lafkhoer taq, Erva-anr mae. Aqda jawrgar Erva sheuqhae-a de. Arlawq, hermir aqbur nar aqli jawr-aer jawr-a laer gar Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer aqdirmaf heulof ya jawr-a de. Arlawq, daefzir pawpav jir lawq heulof ya daef-a Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer. Nyiq hmq tiq hmq lafkhoer taq, Pawrluv nae aertaq-aer lawq, Erpersu บทที่ 4-aer lawq, บทที่ 5-aer lawq, ข้อที่ 22 lafkhoer taq, miqyaq ngaq-aer sheuqtaq ma laer, ngar har diq mawf diq nya ma laer maqdiq nya. Nawq-eu miqyaq jir shaqjir mae-aer lawq. Aqbawr ba kov maqngeur-a de, haqlo maqngeur-a. Nawq-eu miqyaq jir-aer lawq, shaqjir nawq-eu lor tsof mae siq nawq-eu lor danq mae. Nawq-anr jeq tser diq haw-aer lawq, nawq-eu miqyaq diq laer nymr mae. Uqshoe saqlaq tar maeq-eu aqyawf-eu miqyaq nuima paer nar aqyawf tser dov ma jir jeq tser-aer lawq. Garhu tsawrmawf aertaq lof noeqtaq-a teu na lor-e. Miqyaq paer nar, khaqdzerzaq ur laer aertaq, khaqdzerzaq paer nar miqyaq ur laer aertaq jir lafkhoer dawq de. Uqshoe guiqdzoer taq, uqshoe ngaeqdzoer tmr jir jir maeq-eu jeq nar, yawdaef daef dar le-eu, uqshoe aqyawf miqyaq tawv-aer mya lawq. Nymr danqdanq dzaq nar yaq maqjawr khoer-aq sawv jav ni jav le. Yaq nae khaqdzerzaq nar, aqgar bawq ir nya, aqgar hawlar nya, aqgeu jeq bawq ghoer gaq jeq bawq byan jeq tiqbyan jav. Aqyaq jawr nar, nawq-eu yaq ngaq-eu yaq laer tiqjav jeq jav lar. Yaq nae khaqdzerzaq-aer paq le. Uqcif paw yaq baw-awr nae yaq jawr lawq, bala tiqsiq lafkhoer lawq. Saqdui yawq nuidui jeq jav nawnyaf nymr danqdanq dzaq gar. Maqyuf kar laer ngaq miq ngoer-eu par yaq-anr nar, nawq nae baw yaq-eu-a lawq. Khaqdzerzaq dawq maqya yuf-iq nuima baw paer nar siq-aer lawq, daefzir pawpav de. Aerkhawf Jarlif lafkhoer boftaq-eu Miqyaer khawf ni Sanqpaq Yeqsur uqmov jawr-eu lof-aer Kalizaq-eu uqdzan uqmov lafkhoer yawzeu baw-awr nae yawdaef daef-a de. Ardanqbae lafkhoer lawr ma sanqbof yawhuiq 15 lafkhoer taq, nawr iqnan sarjax dzaq lof-aer maqshir tiqyir maqngeur ler-eu tiq mqjav bijav nawnyaf. Maqngeur ler aqgeu mqjav bijav nga. Jarlif lafkhoer taq, nawr ardanqbae nae ngar Kali geuf ma jav larpaf dzer-a de, aqcawq dawq nar larpaf nga, aqkaq dawq nar beu sarjax dzaq nga. Miqyaq sheuq lof-aer, ngar iqnan nar miqyaq sheuq dzeur ma, ngar yaqguq lir siq laer aryamq maqpar jav mae, yaqguq nyiq pov guq maqpar jav mae laer uqshoe tawv maeq dzeur mae lawq. Aqdirmaf, ngar yaq, aqda dar har har taef-aer laer, nawr khar byawq-eu jeq maqmr nya, Jarlif lafkhoer maqguq taq-a lawq. Teumirnae iqnan aqdirmaf aqgeujeq geuf-eu khawf, ardanqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae yasar de. Ardanqbae nae lawq, Sanqpaq Yeqsur aqgeujeq yasar nga. Ngar, arlawq, guiqlanq yasar aqdirmaf, or, Aqda Miqyaer-or, cawba laf laer, ngaq miq-aq, lur-aer nga laer dawrcoeni ya caf gaq de. Miqyaer maeqshi, aqdirmaf lawq, jaqmyawf taqmyawf Miqyaer mawrnya. Aqdirmaf nae mr-euq sar-euq yawqjeq nar lawq. Teumirnae, ardanqbae sanqbof lafkhoer uqshoe aer dzeur-eu gaq-ar lawq. Aryamq jav mir ngaeq ma-ar lawq nga gar lawq. 21-ir nae 24 lafkhoer taq, Aqdaq bi yufkar nae baejaev-aer khanq yurdeuv-awr nae marbyawf-a maqbi baw ni, aqbur ardawv tsuf ler-a de. Aqbur aqbi pyeuflar-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqda jawr-anr sheuq ha-aer-aq, teumirnae aqbur deuq nar aqli jeuq jawrgar ya jawr nga, Jarlif yawlof-aer cu baw nga-ar lawq. Jarlif yawshuif lafkhoer taq, tiq ghaq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr nae yawzeu baw lafkhoer, Yeqsur Kali-anr yawzeu baw lof-aer nawq-euq khaqdzerzaq khawf yawzeu baw, nawq-euq miqyaq khawf yawzeu baw laer aertaq gar, mir yawzeu baw-awr nae yadaef-a aqdirmaf tiq ghaq tirghaq, nawqma nawqda-anr yawzeu baw laer aertaq, nawqma nawqda jir nawq-anr baw-awr nae cu laf de. Daefzir pawpav uqshoe aqpaw deuq-eu jarmyanr aqcawq lawr-aq, mir-aer yawqjeq-eu nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr lafkhoer nae yadaef dar yawdaef daef nawnyaf yawkaq. Arlawq, uqshoe aqcawq aer jir mae jeq nar, yawdaef daef gar narhaq baw khawf jawr daef cawq, myavnav khawf jawr-a, yawghoer yawgaq-anr teunyaf bipyav bi sar-aer lar, maeqshuir shuir lar keuv jawr-a daefzir pawpav. Aerkhawf aqdirmaf Sanqpaq Yeqsur jan-anr nae sarjax yif lafkhoer yawdaef daef nar, yawqjeq yawq nar uqshoe saqlaq tar maeq lof-aer ghoer-eu gaq-eu jeq nae, ghoer-eu jeq nae yawqjeq nar ghaqler nya de. Or, mqmaq-anr nar aqdirmaf yurdanq danqdzaq-eu saq-a de. Yurdov caevbae taef-aer dovlar daefzir pawpav aqdirmaf yawdaef daef-eu pawpav siqsaeq jir pawpav saq-anr kav tiq mq Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw lof-aer, miqyaq-anr khaqdzerzaq yawkaq jir yawzeu baw nymr-ar lawq, nymr ardanqbae lof-aer aqdirmaf yawdaef daef-a maeqhu paw jir jawr nga-ar lawq. Yawqghaq khav-aer Miqyaer bae kavsar-ar lawq. Khoerlar ngae, aqdirmaf daefdzeur-aq yawqguq guq dzeur jir mae. Arlawq, iqnan nar aqma-anr nae aqda pyeuf-a jeq nawnyaf yaqguq maqngeur-a. Yaqguq guq-ar yamq maqpar pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq lof-aer aqdirmaf yadaef mae. Smr deuq tiq deuq lafkhoer taq yawqnymr nymr ngaeq ma lawq. Gaqlaqtiq บทที่ 3 ข้อ 18, 19 lafkhoer taq, Gaqlaqtiq sanqbof yawhuiq deuq ma 3-anr 18, 19 lafkhoer taq, khaqdzerzaq khawf miqyaq lafghovjawr nae yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef laer taq, nar lawq, Pawrluv nae aertaq-a de. Gar lawq, heugar-eu nawq-eu khaq miqyaq-anr taqkhaeq taqkav laer taq, nawq-eu khaqdzerzaq jir jaqmyawf taqmyawf laer taq. Khoermirnae aqdirmaf jaqmyawf dov-eu jeq maqjav. Seursaq-aer ngaq cawqdawq-anr laf, nawq-eu miqyaq nawq-eu khaqdzerzaq bae nawr yawzeu baw-awr nae yadaef-eu miq aqbur deuq jir, khaqdzerzaq jir nawq-eu miqyaq-anr yawzeu baw-awr nae yawdaef daef-a de. Daefzir pawpav-ar lawq. Sanqpaq Miqyaer pawpav jir yawbaw. Oeq deuq tiq deuq lafkhoer taq, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3, 1, 2 lafkhoer taq, tsawrhaqzaq khawf Miqyaer nae baetaq mae laer taq, iqmir-aer Kali lafkhoer yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef-awq laer taq, heugar Jarlif guiq haw-ar lawq, maqngeur nar lawq, nawmaf-aer daef ma lawq. Tsawrhaqzaq khawf Miqyaer yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqsur-aer ya jan-a aqdirmaf, iqnan Kali pyeuf-eu mirnae Kali-anr jan-awr nae yadaef mae laer taq daef-eu gar, Gaqlaqtiv-anr lawq, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 2 lafkhoer taq jeq, daefzir ghaq aqdirmaf armyan keuvni daef laer noeq le nawmaf-ar lawq. Nymr ngar ngaq tser tiq kov-ar ma lawr-iq. Ngaq tser tiq kov lar-euq jir lar ngae ngar smq tser-awr nae, smq tser khof byan nga-ar nae-euq ngaq tser byan-euq yawbeuq gaq. Khoer-aer ngar smq tser byan nga nuinoeq noeq-a aqjeq noeq nga. Jar yawghanr tsawrmawq-aer, jar yawghanr maqdzaq nya-ar nya nymr lawr-iq, sheuq heu maqteuq nya pyeuf-ir nya, jar yawghanr-anr yawyaeq, nuicoer-aer bae tur ghae maqdzaq nya pyeuf-ir nya. Armr nav-aer lawr, lafbui tanqgur-anr hmr gur-aer maqghof nya pyeuf-ir nya. Aqlawr-iq, aqseuq maqghaq ler pyeuf-ir-aq. Oe ngae nar, maqshir lor keuv lor dzaq nya ma laer ngaq nuima heulof noeq lef-aer lawq nga. Aerkhawf iqnan nar aqpar jir sawq mae. Iqnan aqdirmaf daefzir jir heulof dur mae aqyuif deuq. Yawqnan yawqnan yawdaef daef lafkhoer ghoer gaq jeq uqshoe aqcawq maeq lof-aer ghoer gaq jeq ma-anr nar, nawnyaf lafkhoer lawq iqnan gaq lof-aer aqgeu jeq keuvle-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur uqmov nae or or-aer yawdaef daef-a lawq. Heulof maqor nar jir taef nuipaer taef-a maqor nar, diq-eu jeq deuq-a de. Iqnan nar laer de. Arlawq, heu jir diq jeq maqjav-a lawq, aqdirmaf Miqyaer heulof maqaer taq, diq-awq saef-awq laer maqaer taq. Mirnae daefzir pawpav nawnyaf lafkhoer, tiqsiq tiqsaq laer taq jir lafkhoer boftaq de. Tiqsiq tiqsaq ghawq-ar lawq, nyiq ghaq tiq ghaq laer taq de. Arlawq, miqyaq nar miqyaq, khaqzir nar khaqzir-aq laer maqngeur-a. Nyiq ghaq tiq ghaq, nyiq saq tiq saq laer taq jir lafkhoer boftaq. Mirnae tiqkawv lof-aer yadaef daef mae, uqshoe-aer cardawq car mae aqcawq-ar lawq. Aqdirmaf yagaq jir-eu maq yawqjeq-eu nar, iqnan daefzir pawpav lawr-iq. Khoermirnae Miqyaer nawnyaf-anr bae guiqlanq yawkhav bif luf-ur lawq. Miqyaer kakhav sar, aqgeu jeq mr maqgeu jeq sar khawf, daefzir pawpav muiqlar nyani, yawqjeq-eu nar, Miqyaer cawba nya mae. Miqyaer maqbif laer tiqjeq maqaer taq. Nawmaf kakhav sar lar ngae yawqjawr-aq nar, bif ma laer aer taq de. Khoermirnae aqdirmaf Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer bae yadzan maqdzan nar, yawf ngae yawpuq-a lawq aqdirmaf. Aqgeu jeq jav-eu khawf, arnavni muiq-eu khawf, arnavni dzaq-eu khawf, arnavni daefnya-eu khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae daefkar-eu laer aqyawfnyaf-anr bae ghaq heulof bifnaeq ma lawq. Guiqlanq huiqma lawq. Yawqha navluf guiqlanq huiqma, yawqjeq aqtiq gar jawr-eu nar guiqlanq coer taq-anr nae, yawqha nyaf ymr bar baqdanae yawmaeq yawtaq ma, yawqha navluf taq ma lawq. Yawqha navluf maqngaeq nya khawf yawmaeq nga lawq. Ardov baqdanae, yawqha jawr taq-anr nae yaq tiqghaq taef mirnae yawqha navluf cawba naeq-a laer lof-aer yawqha nav lar guiqlanq coer taq jawr khawf guiqlanq huiqma, yawqha navluf aqjeq ja-eu ja khawf nya yawqha lof-aer nae nymq-mr-awr pyeuf-eu pirnaeq le. Nymq-mr yawqha nav-awr, yawmuiq muiq-aer hawpyeuf-awr pir-awr nae maqdzaq maqdawr nyir pyeuf-a taqbi lof-aer lawq. Iqja khawf nya pyeuf lor dzaq-a nae, yawqha navluf guiqlanq daq mr nae yawqha nav lar tiqghaq pirnaeq-a lawq. Nar taef-a leu ma. ขอบคุณแขก ขอบคุณ คนนี้มัน ไม่เอา ผมเนี่ย Arkhawf iqnan ngar maqngaeq-aer ya de, maqngaeq nya khawf ni guiqlanq huiqma yawqha navluf. Har tsaf har dzer khawf yawqha nav lar jir. Yawqghaq nar ngaq nae har ngaeq har tsaf keuv har dzer keuv-awr lar keuv jir nga yawqha nav aerkhawf-iq, dawqpae garmanr jawr maqaer, yawqghaq nav lar nae laf tiq caer tiq tav lar-euq lar-awr, laf tiq caer tiq tav khoerbaw-awr, irhaq jirhaq lafkhoer keuvni-eu tiqjeq nar gawr mqbi pyeufni tiqjeq, yawqghaq nav tiqjeq mqbi taqtaq mqbi taqmawr gurgar jeq tiqjeq mqbi taqtaq ni-eu yawqha irhaq jirhaq lafkhoer-euq keuvni-eu laqkhaq tiq caer tiq tav bi-euq keuv nar de, yawqha nav guiqlanq huiq-a. Aernya nar jeq nya taq paer nya dui ni. สวัสดีครับ เจ้าบ่าว อ่ะ ตรงนี้ไม่ได้ไงเนี่ย ครับผม ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาให้เกียรติในงานของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ Aqyawf nyir deuq, mr guiqlanq huiqma laer tiqpov paer naeq mawf ma ngar tawv lawr-iq, yawqha navluf noeqkeuv-anr nae, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-anr nae, dawqtawq tawq ter lar lof-aer, arlawq nar, saqma deuq khawf nae, arkeuv-anr nae tiqghaq tiqjeq nyanq jeq lar-aer, yoyar aqduimaf-anr ghaq biflar-euq mirnae, lmqduidui mir-a. Arlawq Miqyaer bosav luf, aqnymr-aq tsawrhaq par jav. Nar lawr-iq, laqkhaq yawcaer aryamq lar lawq-iq, aqyawf lawr ngaq-euq naqkar-eu ardov, aqyawf lawr yaq tiq jawr taef-a lawq-iq. Aerkhawf aqyawf lawr yawkar ngaeq-euq myangaeq-aer khawf aqyawf maqngaeq-a beu. Laqkhaq caer-eu baqdanae lawr, laqkhaq caer-eu baqdanae aqyawf maqngaeq dov nya lar lawq-iq. Teumirnae iqnan guiqlanq huiqma-aer lawq. Dawqcawq pov baq yawf uqduq tanq-anr nae dawqcawq pov baq yawf ma lawq, ngar aqmyan nymr ngaeq lar-eu mirnae lor-eq, guiqlanq ma yawf-a na. Aryamq yawf-a na, aryamq lawr. Yurdov nae iqnan ngaq aqnyir nae sawr nya mae, aqyawf lawr lor-eq, ngaq aqnyir sawr nya mae. Ngaq aqnyir aqyawf nyiq ghaq caer bar gar larkeuv-euq mirnae lor-eq, yawqha na-anr guiqlanq huiq ma lawq, guiqlanq huiqdui dui mya-eu gardeuq lawr lor-eq. Ghoer-eu gaq lafkhoer nae, ghoer-eu gaq lafkhoer nae tiq ghaq tirghaq yamawr taf-awr nae, tiq ghaq tirghaq hawq ya cawq taf-eu teu-aq, aryamq maqmuiq Miqyaer guiqlanq maqtsaq nmr-aq, lawr, aqduimaf maqya tanqjoer-a, maqya tanqpuq-a aerlawq-eq. Aqyawf nyiq-anr arcuiv cuiv-aer ghaq bif mawf tiqjeq-a lor-eq, ghoer-eu gaq lafkhoer lawr-awr tiq ghaq taef-aer maqpyeuf nya beu, nyiq ghaq gharduq mae lor-eq, nyiq ghaq gharduq. Ghoer-eu gaq maqbyan nawr tiq ghaq tiq gar jawr-eu, tiq ghaq tiq pu jawr-eu, yawf tiq yawf taef jawrle-awr nae laer maqdanq maqdaef dzaqnya-a mae-eu gardeuq lawr, ghoer-eu gaq aryamq lor-eq, ghoer-eu gaq-eu aryamq mae. Teumirnae aqcawq nae aertaq-eu lof-aer lawr, nanrma bala maqaer lawr, bala teu bala lalo laer bar lawr byacaevni yawqgar-euq navmawr gar dur mae lor-eq, yawqgar-euq navmawr gar dur mae-eu gar mq lawr. Yawqgar-euq navmawr gar dur mirnae bala lalo laer byacaev bala nga yawqha na haw mae lor-eq, arlof bala mq ja muiq laer muiq laer smr nga laer maqaer tiq ghaq mq jawr-a lor-eq. Teugar dur mae lor-eq, teugar dur mae. Nymr lawr-a lawr, aqgeu aqmawr-euq khawf bala caeq gar mawr-euq khawf, or bala mq byacaev ngar muiq laer-eu yawqha na tov-aer mae. Aqyawf nyiq ghaq khawf tov-aer mae. Ngar aqyawf nyiq ghaq-eu-anr ghaq bif mawf tiqjeq-a lawr. Ghoer-eu gaq lafkhoer aqyawf nyiq ghaq yawf tsovgar ardeuq yawdaef daef gharduq aqjeq mirnae nga na. Aqli ghaq nae ngaeq-aer maqaer, aqbur ghaq nae maqaer, muiq nga laer maqaer, or doer laer laer tiqdawq maqjav mae. Nymr aqyawf nyiq ghaq-eu maqmawr dov aqyawf nyiq ghaq-eu yawf lafkhoer lor-eq. Teumirnae iqnan saqlaq saqma dawq yawqha na khoertav maqaer, aqyuif aqtsu lawr tiqgar tiq ghaq jawr lar-euq-awr nae, nawq nyiq ghaq nae iqnan jawr nae saqlaq nae yawjawr nae laer sarkir kamq deuq-aq, yawf ngaeq taqbi pyeuf-eu. Heunar daef dav-aer gharduq ghoer-eu gaq lafkhoer nae heunav maqshir-eu na lawr. Miqyaer nawnyaf khoertav jawr nae lawr. Nawnyaf khoertav nawnyaf-anr bosav ni gharduq lawr. Lawr, Miqyaer guiqlanq nawnyaf gharduq tiqbyan tiqlof daefnya ni ngamaf yawqha na khoer nae sarkir kamq gharduq lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bipyeuf ni gharduq nawnyaf-euq yawdaef daef dav-aer garkawv mae lawq. Heugar deuq lawr-aq, aqyawf nyiq-anr ghaq bif-eu ma lawq. Aerkhawf guiqlanq huiqmya lawq. Tiqgar tiq ghaq jawr laer keuv khawf lor-eq. Lawr, lawr aryamq tiqpov aqnav lawr. Aqjeq janr maqaer, aqjeq ghae maqaer lawr. Gar mr ngae maqmr byan nya khawf yawqha nar lawr, khawf sar ma lor-eq. Yawqha nar sanqpaq nae aqmyan maqlav byan nya-a, tiq yar tov se laer maqlav byan jawr-aq. Aqduimaf nae ngaq nae noeqtaq tiqjeq lawr, aqyuif aqnyir ma laer garkaq yawqha nae noeqtaq jeq-a lawr. Aqyuif aqnyir ma laer noeqtaq nae yawqha nar lawr, laqkhaq bi caw caer lar-eu laer tiq ghaq tir ghaq tsaf gaq-a nae bi larkeuv ma lawq. Iqnan teumirnae tsaf gaq-eu lof-aer, aer ir-awr nae aerkeuv-euq lof-aer yawqha nar larkeuv-euq mirnae lawr, iqnan laqkhaq yawcaer nya lawq. Yawqha nar lafkhoer laqkhaq yawcaer nya de iqnan lor-eq. Teumirnae yawqha nar lafkhoer-eu gar nae lawr, laeqhmq taq-eu jeq-anr lawr, laeqhmq taq-eu jeq-anr lawr keuvle-awr nae, yadzaq yadawr ngae maqaer lawr. Laeqhmq taq-eu jeq-anr kuir maqaer maqkuir maqaer tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer caf taf nae lor-eq. Ghawq-ir ma tiqgar teudeuq lawr-eq, tiqkawv lof ghawq-ir ma laer yawqha nar gar nae yanr heu mq janr jir-awr nae lawr-eq. Aqyawf nyiq-a gar janr jir lawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer khawf jeq tiqkawv lof-aer baq tsaq taq-aer tiqkawv lof nuir-awr nae daq-ar nae ghawq-ir ma lor-eq. Ghawq-ir ma tiq ghaq tiqgar taq-ir jeq lawr yanr mq jir khawf lor-eq. Teumirnae yawqha nar lafkhoer guiqlanq mawr lawq. ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ วันนี้คือเป็นวันดีเนาะ สำหรับงานมงคลนะ นี่คือหลานของผม เหมือนน้องชายผมแท้ๆเลยนะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติเนาะ ที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานของไอ้เจ้าสาวเจ้าบ่าวในวันนี้เนาะ ไม่ว่าไอ้ในการจัดเตรียมสิ่งใดก็ตามแล้วแต่ บกพร่องหรือตกหล่นสิ่งใดก็ตามก็ขออภัยเนาะ ขอให้หลังจากเราทำพิธีทางศาสนาของเราเสร็จเนาะ เราก็จะร่วมรับประทานอาหารร่วมกันเนาะ กับข้าวอร่อยไม่อร่อยคือไม่เป็นไรเนาะ เรามาด้วยความรัก เรามาด้วยที่จะมีกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ จากนี้ไปก็เราขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตั้งแต่เวลานี้ไป เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็ขอ งานพิธีเสร็จก็เดี๋ยวเรานั่งโต๊ะแล้วเราร่วมรับประทานร่วมกัน แล้วก็เราค่อยจากกันไปเนาะ ขอบคุณมากครับ Aqdaq hawr-eu Irva-anr sheuqdanq dzaq-ir-eu danqbae-eu ghaq pyeuf nga. Teumirnae, te Aqdaq Irva-anr taq-awr nae iqnan keuvni tiqyir jir tiqyir sheuqdanq dzaq-ir miqzaq lafshur mir-ir-eu bae-anr ngar maqya dzanr-eu khawf ni guiqlanq tiqdui dui mya. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf ni aqyuif aqnyir kawv-aer Kalizaq armaf-anr nae miqzaq lafshur mir-ir-eu gar ngar maq tiqkawv lof-aer bawq taef-anr ya dzanr-eu Miqyaer nawr siqghae naeqlaf-eu mirnae, ngar maq ya mrlif taef ya mrlif laf-eu mirnae guiqlanq tiqdui dui mya. Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqnan maqtser Aqda Miqyaer-or, nymr ngar maq Baeqhae janr ghaq nar ngar maqshir shaqjir pawr-eu jaq-eu dawr-eu gharduq laeqhmq taq ma. Maqjav maqdawr-eu nar, Miqyaer nawq-anr aqnaeq maqjav anr dawr-anr ngae, ngar maqghawrmawr lafkhoer shir shaq-eu aqyawf siqjar-awr nae, ghaq awrlar nyani gharduq nawr siqghae cawba naeqlaf. Laeqhmq-anr naeqlaf, shaqbif dzaq naeqlaf-eu tsawrhaq khoertav khawf nawr luf ja-eu guiqlanq yawjawr